Tɔ̈u, ku abun masiɛ yïn ëbën, ku riënythii kuan rek, riënythii cï ben ŋuan ka lɛ̈ɛ̈t yic kedhie, kɔc dït akuma, salatin, wek aa cä ke muɔ̈th rin Nhialic Madhɔl. Ee history kënë, acï gɔ̈t English, ku ke kueen thoŋ Muɔnyjäŋ, acan buk deet yic cök ɣöt ya. Yen, ku wïc ba dït cök, tënë bï Muɔnyjäŋ pan Thudan thïn, jabën bɛ̈n Junub Thudan. Ku ba dït cök Bible yic. Mën dhaman abor ë Nɔi, ë lɛ̈ɛ̈t bï jal bɛ̈n, tënë rëër wok thïn yakɔ̈l. Muɔnyjäŋ ee kääu, ku ee cɔl wut, ë thoŋ Muɔnyjäŋ, ku na ye thoŋ English ke ya tribe. Yen aye cɔl Dinka thoŋ English, ku na ye thoŋ Muɔnyjäŋ, ke Muɔnyjäŋ tëk yic lɛŋ thok en jam piny Junub Thudan ëtɛ̈ɛ̈n ku Thudan abak, aye cɔl Jiëëŋ. Ku na ye raan tök ke ya Muɔnyjäŋ, raan tök ala Muɔnyjäŋ, ku keek aa ya Jiëëŋ, të cï Jiëëŋ lɔ̈ŋ, ku Jiëëŋ lɔ̈ŋ cï kek mɔc. Ke Muɔnyjäŋ abä kueen mïth Nɔi yic, mïth Nɔi wät ke ɣa diäk, alëŋ wën ë cɔl Ciɛm, ku alëŋ Ɣam, ku alëŋ Jeptha. Ka Jeptha aye, Ɣam aye bï man cɔl Kuc, yen bï yen bei thïn. Kuc ee wën Ɣam, ku Kuc acï bɛ̈n dhiëth, ku wäätkë acï dhiëth man cɔl Mithraim, Put, ku jɔl a Kanan, ku yen Kuc aa mïth raan ë cɔl Ɣam. Mïth Kuc aa la ŋic man ë cɔl Seba, Habla, Sifta, ɣɛn kun Genesis. Ɣɛn kun Genesis chapter 9, verse 18 to 23. Yen tiɛɛl mïth ke cïn ke lïth thïn. Mïth Kuc aake la ŋic man ë cɔl Sefta, na wën acï classification cï rɔt bɛ̈n looi thoŋ Muɔnyjäŋ, ke yen kënë yen cï bɛ̈n wään ë bï ya yen Dinka. So yen lueel tɛ̈n ë Jiëëŋ la ka ye Nilotic ethnic group, ke kɔc Junub Thudan. Ke aake rɛ̈ɛ̈r lɔŋ wäär yɔu, wäär ë cɔl Nile. Aye dɔm thok pan cɔl Maŋgala, Bor, bï la pan cɔl Raŋ, ku bï region ë Bahr el Ghazal, ku jɔl a Upper Nile. Ke yen ye lueel thïn tɛ̈n, ë la Muɔnyjäŋ, la ka rɛ̈ɛ̈r wut, ke ya thïn Junub Thudan kadiäk yiic, kek ye cɔl province thoŋ English. Kek ka aa part kën Junub Thudan, ku jɔl a Abyei, la ŋic kë ye cɔl Dinka Ŋɔɔk, ka tɔ̈ thïn ya ke kën piny Junub Thudan. Ke ye lueel thïn tɛ̈n la Muɔnyjäŋ, la ke ya 4.5 million piny nɔm ëtɛ̈ɛ̈n, wä kueen kɔc 2008, kë ye cɔl census. Yen Muɔnyjäŋ, aye lueel thïn tɛ̈n la ke 40 percent, aye le population kën Muɔnyjäŋ aröt piny Junub Thudan tɛ̈ɛ̈n. Ke yen kek, aye le Muɔnyjäŋ, yen raan diɛn ke thïn dït apɛi Junub Thudan tɛ̈ɛ̈n, yen tribe en dït apɛi, origin. Aye lueel thïn tɛ̈n la Muɔnyjäŋ, ajɔl pan cɔl Jazira, aye jil en thïn. Jazira, ee cɔl Jazira wäthɛɛr, ku en cï jal bɛ̈n cɔl Thudan. Dhaman mec wäär cï la. Dhaman kënë, kɔc ke cie kaŋ mac ë kingdom kën Kuc, aye cie kaŋ mac. Ee, ë dhaman kënë, ku yen pan kënë, acï bɛ̈n mac ë kë ye cɔl Christian Kingdom of Alodia, ke multi-ethnic group Empire of Nubia. Ke Anubia ke ke rɛ̈ɛ̈r thïn, ku aa ke Masihi. Ke aa ke rɛ̈ɛ̈r lɔŋ ciëën, lɔŋ Nubia, ku ke kɔc ke ke rɛ̈ɛ̈r ke ke aa Muɔnyjäŋ. Ku Muɔnyjäŋ aa ke ke laŋ piny en dït apɛi lɔŋ Nubia. Kën kënë, ee dhaman thɛɛr wäär, ee cɔl 13th century, aye riëëk kek thïn ëtɛ̈ɛ̈n, ku keek aake cï röt mat ke kɔc Alodia, aake cï kek röt mat. Muɔnyjäŋ acï bɛ̈n jäl pan cɔl Jazira, wään cï wuɔɔc kɔc wei ye kɔc ɣaac wei kë ye cɔl slave trade, cï ye rɔt looi, ku jɔl a rum rum käŋ ye käŋ rum, ku jɔl a tɔŋ tɔŋ dït ke run wek ye tɔŋ tɔŋ mec, ku yak acï rɔt looi. Go ke jäl wën cï ke ye ɣäkken nyuɔɔth yak ke ye cɔl Persia, cï ye la ke koor. Muɔnyjäŋ acï bɛ̈n jäl, ciɛl thïn ëtɛ̈ɛ̈n, ku le të piny ë rëër Nuɛɛr thïn ya akölë, acï kek bɛ̈n jäl bïk ater thïn tɛ̈ɛ̈n. Ke ke wun rëër kek ke kɔc pan cɔl Nubia, ke raan rɛ̈ɛ̈r ë wäär yɔu, ku yen tɛ̈n rëër kek thïn kënë, ayen tɛ̈ ye cɔl Blue Nile, ku jɔl a White Nile, tɛ̈ ye Khartoum, tɛ̈ ye wäär, tɛ̈ ye lɔŋ puɔ̈k thïn, ayen tɛ̈n rëër kek thïn. Yen këden aye Muɔnyjäŋ dɛ̈t ka lueel, ke ŋuɛ̈k kuan lɔ ka cï döŋ Khartoum, ŋuɛ̈k kuan wäär ye ɣo mac wut thïn. So Khartoum thïn tɛ̈ɛ̈n, ayen tɛ̈n rëër Kingdom of Alodia thïn, ku Kingdom of Alodia ë läŋ ë Muɔnyjäŋ. Wën cï Kingdom of Kush cï yen bɛ̈n wïïk. So thïn tɛ̈ɛ̈n, aye lueel thïn tɛ̈ɛ̈n lɔ, pan ë cɔl Nubia kënë, tɛ̈ wën ë rëër Kingdom of Alodia thïn ku jɔl a Dinka, acï lueel lɔ, ka cï bäny kadiäk ke tïŋ. Käk dhaman, alaŋ kingdom kë ye cɔl three Christian kingdom. Alaŋ Kingdom of Nobatia, ku jɔl a Kingdom of Makuria, ku jɔl a Kingdom of Alodia. Acï lueel ka kek ke mac pan kën wäär ë rëër Muɔnyjäŋ, ë rëër pan ë cɔl Khartoum ke kï guɔ jäl. Muɔnyjäŋ acï bɛ̈n jäl, bï bɛ̈n piny ciëën. Ke ku ye kek jäl, acï jäl bï wäär tem, ke ke kuany wäär yɔu, wäär ë cɔl White Nile, ku bï ku tem ke, bï bɛ̈n gut pan ë cɔl Rɛ̈ŋ, ku bï ke ke jɔl puɔ̈k, ku kɔc ke, bï döŋ thïn ëtɛ̈ɛ̈n, ku jɔl kɔc kɔ̈k bï bɛ̈n tïŋ, bï bɛ̈n lɔŋ bï tëde bɔ̈ Lake State, ku jɔl a tëde bɔ̈ lɔŋ bï Bahr el Ghazal ciɛɛlic thïn ëtɛ̈ɛ̈n. Ë dhaman kënë, keek aleŋ jak keek ka door, ku yen tɔ̈ wïc buk kën cɔl kën keek kën buk yen jam kɔn ŋɛk kek yen. Keek aake läŋ yïk, ku ayeke cɔl pyramid thoŋ English. Aleŋ kë ye cɔl yïŋ alɛl, ku ye pyramid of alɛl. Ku aleŋ yïŋ ajuɔŋ, yïŋ ayuɔŋ, ee yïŋ tɔ̈ thïn ya, ke yïŋ ye Muɔnyjäŋ, ee kën jam door thïn. Ku aleŋ yïŋ ye cɔl luak deŋ, ee kën rɛ̈ɛ̈r thïn ya, ke yïŋ tök. Ku aleŋ yïŋ ye cɔl pawuɔm ayuel, ee kën tɔ̈ thïn ke yïk. Ka wɛ̈t akïn këlä. Kek yïk kä, aake cï cɔl, kë ye cɔl Christian missionaries, aake kë ke cɔl ë jɔt röt, wäthɛɛr, yen cï Roman, yen cï yen pan kën kaŋ mac. Kek aacï bɛ̈n, bï kɔc bɛ̈n waar ë yïk kä cin, because kek yïk kä, raan ee nɔ̈k tënë jɔk, ee nɔ̈k yïk nɔm tënë jɔk. Go missionary go ke piŋ, ku bï kek ala missionary kiit ka kek tɔ̈u. Ku aake aacï waak Nhialic thoŋ rek, cɔl aŋany ë thok ëmën, acan bï kɔc piɔ̈ɔ̈c ku waar kɔc puɔ̈th ë yïk ke ŋuan ë ka door ka aŋuɔt kï jäl riɛmden yic kek Muɔnyjäŋ. So, aye lueel thïn tɛ̈ɛ̈n lɔ ke yïk ka aŋuɔt ke tɔ̈u kɔc puɔ̈th ya köl, ku atɔ̈ ɣööt yiic, ku atɔ̈ jiëp yiic, ku arɛ̈ɛ̈r bɛ̈ɛ̈i kɔc kɔ̈k yiic, ku arɛ̈ɛ̈r community kɔ̈k yiic. Aye lueel rin ë wɛ̈t kën, ka ka nɛɛr ke cï ke nïïm mat bï laŋ ke cɔl akut waak thok rek, abï aa röök aköl ku wakɔ̈u, ku luuikë ka cï ke cin mat. Ku dhaman tök ëbën bï kek ke riɛl ë jɔɔŋ kënë, ku yïk kä bï teem kɔ̈u. Waak Nhialic thoŋ rek acï laŋ ruɔ̈n diäär ëmënë, mën nyuɔɔth Nhialic ke tën Mama Tabitha. Ku keek acï luui piny Awil, ku acï la pan ë cɔl Warap, ku acï la pan ë cɔl Wau. Ku awïc bï la piɛɛi ruɔ̈n kënë wala liak ruɔ̈n rin cï ruɔ̈n thök. Bïk makatib kä, ku jɔl a waak Nhialic thoŋ rek, bïk ke ŋaany thok thïn, ku bï riënydiic bï ke mat yic, ku mat ka nɛɛr yic, ku man abun yic, ku bishop, bï ya wɛ̈t tök en loiku ke wɛ̈t Yecu Kërtho, ku cï wɛ̈t en loiku. Muɔnyjäŋ acï tɛk piny, ku të cï e tɛk piny thïn yïn, alaŋ Dinka Agaar arɛ̈ɛ̈r Lake State ku Bahr el Ghazal. Dinka Atuɔt arɛ̈ɛ̈r Lake State ku Bahr el Ghazal. Dinka Ŋɔɔk arɛ̈ɛ̈r Bahr el Ghazal kaman. Dinka Ciëc arɛ̈ɛ̈r Bahr el Ghazal. Dinka Liap arɛ̈ɛ̈r Bahr el Ghazal. Dinka Tuic arɛ̈ɛ̈r Warrap, Bahr el Ghazal. Dinka Rek arɛ̈ɛ̈r Warrap, ku part of Northern Bahr el Ghazal, ku jɔl a Western Bahr el Ghazal, aa kek arɛ̈ɛ̈r thïn. Wau, Warrap ku Awil aa kek rëër ke cɔl Dinka Rek thïn. Ku arɛ̈ɛ̈r pan ë cɔl Luɛnyjäŋ, ku Warrap State, ku Bahr el Ghazal. Arɛ̈ɛ̈r Dinka Malualic, ku Northern Bahr el Ghazal State, ku Bahr el Ghazal. Ku arɛ̈ɛ̈r Ŋɔɔk, ku arɛ̈ɛ̈r Abiɛɛi, ku arɛ̈ɛ̈r Malakal, awär ke thïn ke lɔŋ Aala Nil. Dinka Apadaŋ arɛ̈ɛ̈r Unity State ku jɔl a Upper Nile. Dinka Bor arɛ̈ɛ̈r Upper Nile region ku arɛ̈ɛ̈r Jonglei. Dinka Nyarweŋ arɛ̈ɛ̈r pan cɔl Jonglei. Dinka Ɣɔl arɛ̈ɛ̈r Jonglei. Dinka Twic East arɛ̈ɛ̈r Jonglei. Dinka Ruweŋ arɛ̈ɛ̈r pan cɔl area, administrative area of Upper Nile and Unity State. Ku jɔl a Dɔŋjɔl atɔ̈ pan cɔl Malakal, Upper Nile. Käkkä a ɣɔn cï Muɔnyjäŋ. Muɔnyjäŋ acï tek yic kë ye cɔl section. Section ë jɔl ë la thïn wën thïn ba ya nyuur week. Alëŋ kë ye cɔl linguist. Linguist aa kɔc jam thoŋ Muɔnyjäŋ, ku ë liɛl thoŋ cï deet ë jɔl apath, acï Muɔnyjäŋ tɛk piny kënë yic dït. Tɔ̈ yic piny apath, yïn man abun, ku yïn abun ë piny tɛ̈n, ku yïn mathir ë piny tɛ̈n, acän ba rɔt ŋeet. Ku yen ka bï rek jal bɛ̈n ke tïŋ. Ë cï ye tɛ̈k ë tïŋ kënë yic dït yen tïŋ, aye ke cɔl language dialects clusters, corresponding to their geographic location with respect to each other. Kek acï tɛk piny ɣɔn tɛk thok ëbën, ku ala ke ke thiaak kamken, ku amääth kamken, kek ka ye cɔl Muɔnyjäŋ. Ë wööt ka ka bï yic. A northeastern and western. Northeastern and western. Like this. Like this. So, like this. Ke Northwestern ka, ala ŋic Padaŋ, Ɔk, Ayuel, Yiɛl, Abaliaŋ, Nyiɛl, Ageer, Dɔŋjɔl, Luac, Akook, Wiɛɛu, Aguër, Dɔŋ of Jɔk, Upper Nile, Rut, ku jɔl a Thoi, aa ke cɔl Northeast and Western Dinka. Number two, ɣɔn alɔŋ Western Dinka, Dɔŋ of Jɔk, Thuɔɔr, Akook, Abiɛɛi, Dɔŋ Jɔk, Awet, Kuɔl of Ruweŋ, Panaruu, Alɔɔr, ku Paweny. Käkkä a Western Dinka. Number two. Number three, ɣɔn alɔŋ South Central. South Central atɔ̈ ciëën ka. Aye lueel South Central, ala ŋic Aliap, ku jɔl a Ciëc Manyiël, ku ala ŋic Jäŋ. Ku Ciëc Manyiël ku Aliap aa cɔl Jäŋ. A section of Dinka in South Central. Gɔ̈k Agaar, Gɔ̈k Athiak ë Tɔ̈i, ku Agaar arɛ̈ɛ̈r Gɔ̈k alɔŋ Tui, ku jɔl a Apaak, na ye thoŋ dɛ̈t ke ye cɔl Atuɔt, ku arɛ̈ɛ̈r Irol West. Number four, South Eastern Dinka. South Eastern Dinka ee lɔŋ këlä ku thoot këlä. South Eastern Dinka. South Eastern Dinka, ala ŋic Bor, Twic, ku Nyarweŋ, ku jɔl a Ɣɔl. Arɛ̈ɛ̈r ciëën aye cɔl Twic East, ku arɛ̈ɛ̈r Jonglei, ee yen cɔl South Central. South Eastern. Këdë, ku këdë, mun thɛɛr ë këlä, ku bɛ̈n këlä, ku mun thiin bɛ̈n a tïït yɔu këlä, ku thök këlä. Aye lueel, ka la ŋic. Okay, South Central, Aliap, Ciëc, Jɔk, Gɔ̈k, Agaar, Apaak, Irol. South Eastern la ŋic Bor, Twic, Nyarweŋ and Ɣɔl. South Western. South Western, ee tïït yɔu këlä, ku jɔl a ɣok kɔ̈th ciëën këlä, tɛ̈den la këlä, ku yen tɛ̈ rëër ɣok thïn ɣo ye Malual. Ajal ku yen kɔ̈k dït apɛi, yen wun yen ben dït apɛi, ɣööt Junub Thudan ë wuɔ̈t ë Rek. Aye lueel ë South Western Dinka, Malual, Jiɛɛr, Nyaaŋ. Ee yï ŋa kä? Aɣo kërɛ̈ɛ̈r ka cök tɛ̈n akɔ̈l paŋ bï daŋ cï dhial yic Madhɔɔr. Malual Jiɛɛr Nyaaŋ ajɔku tek yic, Malual Jiɛɛr Nyaaŋ ala ŋic Abiëm, pan ë ke yök thïn ya köl ke Wäu Nhialic tëu Rek. Ala ŋic Paliëët, ku ala ŋic Aweil Center yen cɔl Arɔyɔ, ku Paliëu piny, Pajök, Luɔnyjäŋ, Twic, Bol, Rek, Aguɔɔk, Apuk, Awän Cian, Awän Mɔ̈u, Kuany Ayɔ̈ɔ̈k, Abuk Mayäär, Abiöŋ Ayɔ̈ɔ̈m, Noi Ayiic, Nyaŋ Akɔc, Atök Buk, Leer Akɛ̈ɛ̈n, Awän Parek, Lɔn Mayuën, Lɔn Paɣer, Kɔŋgɔ̈ɔ̈r Arok, Apuk Padɔc, Muɔk Aköt Kut, Yar Ayuɛɛi Kɔm, Apuk Juwiir, Tuɔny Mɔ̈u, Luany Malek, Akuk Tiɛɛny, Thiik, ee Thiëŋ Majɔk, Kɔŋgɔ̈ɔ̈r, Akuec, Akuec Bɛ̈ny, Pakɔ̈ɔ̈r, Adoor, Mabiöör, ku Bac. Kënë wun dït Rek kanë, kënë wun ë läŋ ë Wäŋ Nhialic thoŋ Rek. Të kuɛɛn yïn keek yïn yök baai kut të diäk thïn. Abï ë ma bɔ̈ bɛ̈n bï röt, ku abï ë ma läŋ yic abï ken kɔ̈k en abum ciëën, ku abum ciɛl, ku abum. Jɔk guɔ tïŋ të dït en ë thɔl ye tɛ̈ɛ̈u, thɔl ye le diäk. Na ye bɛ̈n ka Dinka, alëŋ thoŋ Muɔnyjäŋ de le lueel, ku wïc buk thaany ke Wäŋ Nhialic thoŋ Rek. Ee le raan tök ë piny, aye dhiëëth, ku alau nɔm, ku ë thoŋ nɔm, ë thiëëk yic, ku athek kɔ̈u, ku acïn dhiëëth puɔ̈u, ku abï cieŋ ke ye meth ë tik, ke ye mïth ë tik. English ye lueel, all human beings are born free and equal in dignity and rights. They are endowed with reason and consciences and shall act towards one another in the spirit of brotherhood. Muɔnyjäŋ abï ya tɔ̈ ɣɔn tɛ̈k yiic, ku abï ya mïth tiɛŋ tök, ku abï ke ya mat, ku bï tök aa looi. Finally, aye le të wïc yïn käkkä ca ke kuɔny tɛ̈n ba ke la yök, ka le kë ye cɔl Dinka Wikipedia and Free Encyclopedia. Dinka Rek. Dinka Rek aye lueel ke Machar al Rek with a settlement in the southern Sudan. Machar al Rek atɔ̈ thiin thöny, tɔ̈ Warrior, rin wa jiël jur thiin ke bɔ̈ ke ɣɛɛc ka ke le ɣaac wei piny Junub Sudan. Aye lueel ka cï war yen ë cɔl Sudd Wetland acï bɛ̈n yök ku cïn tɛ̈ ë riääc cath. Go käŋ pul arabia yic, ku cɔɔl mïth baai bï ka thiin lik bï ke jɔt bï bɛ̈n rut ë thöny. Lɔŋ bï thöny tɛ̈ɛ̈n, ayen cï lueel ë kɔc rɛ̈ɛ̈r thïn tɛ̈ɛ̈n la ka tïŋ ka Rek. Rin tɛ̈ cï bɛ̈n yök, acï bɛ̈n yök ke tɛ̈ thöny. Yen ë tɛ̈ thiin thöny, yen cï riääc bɛ̈n kɔc yen lɔ̈ɔ̈m, bï laŋ tɛ̈ jɔt ka thiin yɔt bei, bï kek bɛ̈n ɣaac ë lɔŋ Junub Sudan. Ku ka kɔ̈u bɛ̈n ɣaac ë ya kek aa wai. Ku akek aa wan cï Muɔnyjäŋ bɛ̈n juɔɔl, bï yen jur jat kɔc yic, bï jur bï kɔc bɛ̈n nɔ̈k wɛ̈t ë kɔc mathiëëi, ku tëëk kɔc yiic, ku yen cï John Garang bɛ̈n kɛɛc wei thïn, Ku yen cï mathiëëi cï kek bɛ̈n jɔt thïn, bï kɔc cït Bishop Wilson Garang bï kɛɛc wei, na wën, ke kɔc bï dam ëtök, ku ye Baibol yen kuany gɔ̈k, bï kek Junubin waar, ku yen cuk looi tɛ̈n yaköl. So, ɣɔn ë tueŋ ke wo jam, pan ë cɔl Rek kënë awïc ba tɛ̈k tök week. Rek aye lueel la ke lɛ̈ɛ̈n, Rek aye lueel la ke piny, ë? Ee piny ye rëër kɔc thïn, kɔc, piny Rek aye lueel ke ye dɔm tök pan cɔl Tony. Tony yen ë dɔm tök thïn ku bɛ̈n Malual, Jiɛɛr Nyaŋ, Malual Tɛ̈kic, Malual Alaŋic Thɔɔr, ku jɔl a Awil East, ku Alaŋic Awil North, ku Alaŋic Awil West, ku Alaŋic Awil Centre, aye lueel la, ala ke yen apiny ye rëër Rek thïn, ku jɔl a Abiɛɛi Diŋ Kaŋɔɔk, ku jɔl a Tuic Mayäär Dït, ku Apuk, ku yen Gogrial ëbën, ku jɔl a pan ë cɔl Wau. Piny kënë, ayen apiny ye rëër Rek thïn, ye dɔm tök, ku tɛ̈ɛ̈r tooc tök kalan, bɛ̈n aŋuiɛɛn tök wei tɛ̈ɛ̈n, ku bɛ̈n aŋuiɛɛn tök wei tɛ̈ peek Malual tök thïn. Kënë ayen tɔ̈ wïc Wäŋ Nhialic thoŋ Rek, bï Wäŋ Nhialic thoŋ Rek bï kek aa ke thïn. Thoŋ ë cɔl Rek kënë, ee thoŋ ë cɛlcɛl, ku ee thoŋ ë diikdiik, ku ee thoŋ path, ee thoŋ na lueel këdäŋ yic ka kuany yic bï lööny kɔc puɔ̈th. Rin ë thoŋ na cïn tɛ̈n pandan Malual tɛ̈n, ka lɛlɛlɛlɛ. Ku na ye cïn en, ke lɛ̈k yen, acï kɔc yiëënda palɛɛrdun, cï kɔc yiëënda wäär alɔŋ tuuc tɛ̈ɛ̈n, yeku piŋ wäär kɔ̈l wäär lɔ leŋ en. Yan, ba këdäŋ kuany yic cï gup päl piny, bï lööny puɔ̈u yic. Na lɛ̈k raandït cï biɔp, ka jɔl ë kɔ̈k kan, ku jɔl a lil. Laat ba këdun en ba thöl ëbën. Ayen thoŋ yen bï kuany wek, wek bï piɔ̈ny wïc ëbën piny Junub Thudan, agut ka bï laat kɔ̈k piny Muɔnyjäŋ. Finally, awïc ba lueel tɛ̈n la leec, tɛ̈ wek mathiëëc yïn awïc buk gam, Mama Tabitha, ku jɔl a Wada Bishop, ku kɔc ke cï röt juaar ëbën, kɔc cï bɛ̈n yaköl, ku kɔc ke buɔth Rek cök tɛ̈wän. Rin alëkë ye cɔl food chain. Food chain kënë, ee kënë cam, kënë kënë la cam, kënë kënë la cam, aa kek cɔl food chain thoŋ English. Na ye thoŋ Muɔnyjäŋ, ke thiääk cï röt kuak, thiääk cïn thok akeer. Aye lɛ̈k ɣok thïn tɛ̈n lɔ, ɣok aa kuc wak Nhialic thoŋ, ee ɣok acïn wëu, ɣok acïn kawaja kääc ke ɣok. Ee Mama Tabitha en kawajada. Ku Mama Tabitha ala kawaja de Bishop Wilson. Ku kawaja Bishop Wilson, ala kawaja de cɔl Jesus Christ. Na wïc kɔ̈k bäk ke dɔɔc, ke wïc buk röt jal rial, bï döŋ kaarou. Mama Tabitha, wada Bishop, ku Nhialic Madhɔl, bï döŋ ke ke cï nyuc ku jɔt ku röt buk, ku keek ɣööt ëna. Ëlun thuɔɔk cï loi run ke run thiaar, ke ke wëu buk ke jiëp ke ni, buk kɔc. Yen yu, yuɔn, yuɔn. Pam ke dany den kiu, pam ke den Nhialic Madhɔl. Wek abï Nhialic dɔɔc. Ruku, Nhialic Madhɔl rin Krïtho Bänyda, alɛɛc tënë yïn Nhialic. Run cï la, rɔu kï röt deet, rɔu la ke ɣöt tök ɣöt thok, ka lɛ̈k dak acie tök, acïn kë liu mat yic. Wïc cï wada Bishop Garaŋ, aca bɛ̈ɛ̈i, ku wok bɛ̈n mat ë kɔc abul Madiŋ Awun. Wïc cï Mama Tabitha aca bɛ̈ɛ̈i, ku bï ke lɛ̈k Rek, bï ke bɛ̈n mat yic, bï piny Rek bï ya tök tëmënden thɛɛr. Yïn acie Nhialic, bä ke yök riɛl, na le ka rin jiɛɛk ku tïr bïn jiɛɛk ca tɔ̈u ëtɛ̈ɛ̈n piny nɔm ëtɛ̈ɛ̈n, mën wär ë rou ëtɛ̈ɛ̈n, ke yïn ŋany bap. Ŋany bap Nhialic, ku ɣaak ke cin thïn, ku kë cam yac ke cin, bï mat ke la tueŋ ka muk Rek nɔm. Ku mɔc Rek, ka wïc Rek, ben la tueŋ, ben ɣɔn kï tueŋ, ben keek dööt. Ku raan cï ben tɛ̈n Nhialic, ya tuany, ye ŋɔl, ye cɔɔr, ye miŋ, ye miŋ cï miŋ wïï, ye ŋic ka cï la cuk wɛ̈i ke yic, le ka ɣa cin ëtï, ka kek aa cuk jai mën thïn, in the name of Jesus. Yïn ë cuk thïn Nhialic, ku duŋ wei amadi. Nyïïr en cuk bɛ̈ɛ̈i tënë kɔc Awulic, duɔ̈r en cuk bɛ̈ɛ̈i tënë keek, mɛ̈nhïc en cuk bɛ̈ɛ̈i, dɔ̈ɔ̈r en cuk bɛ̈ɛ̈i, ku jɔl aa yan puɔl en bï looi yan Krïthmath en bï wun bï dhiëëth nhiaar, ku ruɔ̈n yam. Cɔl ka Awulic na lɔ röör waar, cɔl ka ye ka tïŋ käŋ cɔl lɔ röör waar, ku cɔl wok bï cɔl wok ajël, ku ka ke cuk ë leep buk kek lɔ waar, ku ka Nhialic ka kun Rek, ka kek aa la tueŋ. Na ya run ka gen bä ben kuany gɛɛth Awulic, bï yan dut ke bï en a looi thïn, ka yɛn ku abuk ke leec Nhialic. Yïn Nhialic cïn tɔɔr, yïn Nhialic kɔc ke wok bï. Yïn Nhialic pïïr, akï yök yïn, yïn rɔ̈k ku apiŋ, yïn cu leec Nhialic, dɔc yök, yïn lok riɛɛl, thok ku wok puk tɛ̈n, cɔl wok apuk ke käŋ yam. Cɔl wok apuk ke miɛɛr puɔ̈u, cɔl wok apuk ke dɔ̈ɔ̈r, cɔl wok apuk ke mɛ̈nhïc, rin en mɛ̈nhïc en ye cɔl kacku. Riɛnku abuk ke leec ku ë rin Yecu Krïtho Bänyda. Luelku piɛth.